Upernavimmi nunaqarfianilu Tasiusami coronavirusimik tuniluuttoqareersorlu Upernaviup nunaqarfiini allani tuniluuttoqaratarsinnaanissaa ernummatigineqarpoq. Nunaqarfimmi nunaqarfimmut angallanneq uninnginnami ingerlajuaannarami. Taamaattumik arlaatigut tuniluuttoqarnissaa ernumanarpoq. Coronavirusip tuniluunnera pissutigalugu oqartussaniit killilersuinerit sammingaatsiassavagut, pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronavirusip tuniluutsinaveersaarnerani oqartussaniit killilersuinerit Upernavimmi nunaqarfigisaanilu kiisalu Aasianni atuutsinneqaannassapput, soorlu pisiniarfinni qanermut assiaquteqarnissamik piumasaqaat, sumiiffinnilu inuit 20-nit amerlanerusut katereqqusaannginnerat atuutiinnassalluni. Piumasaqaatit taakkua nunatsinni sumiiffinni allani arfininngorpat atorunnaarsinneqassapput, allatigulli aamma avannaani sukaterisoqarpoq. Upernavimmi nunaqarfigisaanilu kiisalu Aasianni coronavirusimut akiuussutissamik tamakkiisumik kapitissimanngitsut pisortat angallassissutaanni, soorlu timmisartuni, umiatsiani imaluunniit bussini ullumimmiit angalaqqusaajunnaarput. Akiuussuserneqarsimanngitsullu aatsaat covid-19-imut misissortissimagunik tunillatsissimannginnermullu uppernarsaammik sivisunerpaamik akunnernik 48-nik pisoqaassusilimmik peqarunik pisortat angallassissutaanni ilaaqqusaalerput. Upernaviup pigisaaniit Upernavimmiillu aammalu Aasianniit aallarniaraanni taava coronavirusimut akiuussutissamik tamakkiisumik kapitereersimanissaq piumasaqaataassasoq piffissami massakkut aqunneqarsinnaanngitsumik tuniluunnerup ingerlaneratut inissimasumik inissimasoqartillugu. Taakkua atuutilissapput ullumikkuminngaanniit, aammalu pissutsit ineriartornera aallaavigalugu nalilersorneqartassapput. Taamaalilluni aamma sumiiffinni massakkut eqqaaneqareerinngitsut avataani tuniluuttoqaleriasaasagaluarpat aqunneqarsinnaanngitsumik, aamma nalunaarut tassanngaanniillu aamma aallartoqarsinnaanerannut tunngasunik iliuuserineqarsinnaasut taamatut aamma atorneqarsinnaanissaat naatsorsuutigineqassaaq. Aasianni maanna sisamat tunillatseqqasut uppernarsarneqarpoq. Upernavimmi nunaqarfigisaanilu katillugit 16-iusut. Upernavimmi aamma Aasianni covid-19-imut akiuussutissamik kapuuisoqaleruttortoq Peqqissutsimut Naalakkersuisup oqaatigaa. Maanna Upernavimmi ullumi testerinissamut atortut nassiussorneqaleruttorput. Aqagu nakorsat misissuisullu, misissukkallu misissornissaannut sulisinnaasut tikerassapput. Upernavimmi ullumi aamma akiuussutissamik kapuuisoqassaaq. Aasianni ulluni makkunani aamma kapuuileruttorput. Inuit tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanngitsut nuna tamakkerlugu imerniartarfinnut neriniartarfinnullu arfininngorpamiit iseqqusaajunnaassapput. Aamma timersornermi unammiuaarnernut kulturikkulluunniit aaqqissuussinernut naatsumik oqaatigalugu tamanit ornigarneqarsinnaasunut peqataasinnaanatik. Nunatsinni innuttaasut 35.000-it siullermeertumik covid-19-imut akiuussutissamik kapitissimapput. Tassa innuttaasut 62 procenti akiuussuserneqareerput. Aatsaalli marloriarluni soorlu Modernamik imaluunniit Pfizer-BioNTechimik akiuussuserneqarsimanermi tamakkiisumik akiuussuserneqarsimasarpoq. Tamakkiisumillu akiuussuserneqarsimasut 40 procentiullutik. Aatsaallu tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanermi, tassa neriniartarfinnut imerniartarfinnullu, isertoqaqqusaalissaaq. Akiuussuserneqarsimanermi uppernarsaat tunniunneqartartoq uppernarsaatitut atorneqarsinnaassalluni. Upernavimmi nunaqarfianilu Tasiusami coronavirusimik tuniluuttoqareersorlu Upernaviup nunaqarfiini allani tuniluuttoqaratarsinnaanissaa ernummatigineqarpoq. Nunaqarfiit akornanni angallannerujussuaq nalinginnaasuummat nunaqarfinnilu allani coronavirusimut misissuisoqarsimanngimmat ernumanermut sakkortusaataavoq. Upernavimmi coronavirusimik tunillatsissimasoq ataaseq sisamanngormat paasineqarpoq. Maannamullu Upernavimmi arfineq-pingasut, Tasiusamilu aamma arfineq-pingasut coronavirusimik tunillatseqqasut paasineqareerput. Upernaviulli nunaqarfii qulingiluaapput, taakkunanilu innuttaasut ilaat ernumapput. Nunaqarfimmi nunaqarfimmut angallanneq uninnginnami ingerlajuaannarami. Taamaattumik arlaatigut tuniluuttoqarnissaa ernumanarpoq. Upernaviummi nunaqarfiini inuussutissarsiornermi angallanneq pingaaruteqarpoq. Upernaviup nunaqarfiini aalisartoqarfiugamik taava tunisiartoqattaarnerit tamakkuali ilaatigut ingerlajuaannarami. Soorlu Tasiusaminngaanniit Nutaarmiut qanittunnguupput, taava uagut tullerivaatigut avannamut. Taamaakkami tunitsivik matoqqagaangat tunitsivimmut allamut ornittaramik. Taakkuinnaanngillalli. Piffissamimi kingullermi Nuussuarmi ilaqutariiaat nuffannerat allanartuusoq Elias Larsenip oqaluttuaraa. Nunaqarfimmiummi 200-t tungaanut innuttaqartumi imminnut ilisarisimalluarput. Maani nunaqarfitsinni ilaatigut nappaalagamik panertumik quersortaartik taavali ilaatigut naamallaqqarpiartaratik. Taamaattumik aarlerinarami taamatut coronamik tuniluuttoqarnera. Taamaattumik oqartussanut coronavirusi siaruaatinnginniassammat kissaateqarpoq. Kissaatigilerpaaraluarpara Upernaviup eqqaani nunaqarfiit tamarmik misissuiffigineqassasut. Taamaalilluni paasineqarniassammat qanoq inissisimasoqartoq. Tatiali tunngatillugu aamma misissuisoqarnissaata tungaanut angallannerup nunaqarfimmiit nunaqarfimmut taavali illoqarfimmut unikaallatsinneqarnissaa kissaatiginaraluarpoq. Upernavimmilu nunaqarfiinilu tunillaassuunnerup siaruaassimasinnaanera pillugu ernumasoqaraluartoq Naalakkersuisut angallannermik unitsitsinnginnissamik aalajangernertik tusagassiortunik katersortitsinermi ullumi oqaatigaat. Upernavimmi eqqaanilu misissuisussat akiuussusersuisussallu Nuummiit upernaviliassapput. Peqqinnissaqarfik Kiistap oqarneratut Tasiusamut misissuiartoqqissamaarpoq amerlasuut qanimut attaveqarsimammata taamaalillutillu ullut arfineq-aappassaanni misissorteqqittussaallutik. Nunaqarfinnili allani arlaannik malussartoqassagaluarpat, arlaannik coronavirusimik pasinarsinnaasumik ersiutilimmik pisoqassagaluarpat, peqqinnissaqarfimmut saaffiginnittussaapput pisarneq malillugu. Tassanngaanniillu nalilerneqarumaarpoq qanoq pisoqassanersoq. Nunaqarfinni angallannerup unikaallatsinneqarnissaanut kissaataasoq Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep ilalerpaa. Taakkua sakkortunerpaamik kaammattuutigissavagut, pissanngitsut, sumiiffimmiit sumiiffimmi angalaqattaarnerit pinaveersaartinneqartariaqartut, una tunngavigalugu massakkut tuniluunneq aqunneqarsinnaanngitsumik inissisimasoq, suli annerusumik siammarsinnaaneranut taakkua aallaaviusinnaammata. Nunarsuarmi CrossFitimik unammersuarnerit CrossFit Games 2021 USA-mi illoqarfimmi Madisonimi ingerlanneqaleruttorput. Kalaaleqaterput Maria Grødem Nuumminngaanneersoq unammersuarnerni arnani 40-niit 44-nut ukiulinni unammeqataavoq. Unamminerit ippassaq ataasinngornermi aallartinneqarput. Maria Grødem unammersuarneq aallartillugu ullormut unammissutit assigiinngitsut pingasut ataasinngornermi unammissutigai. Maria Grødemillu unamminerit peqataaffigisassai pingasunngorneq ilanngullugu ingerlanneqassapput. Ullorlu siulleq ingerlanneqarnerani ukioqatigiinni 40-niit 44-nut ukiulinni unammisuni 20-usuni normu 7-tut inisseqqagallarpoq. Danmarkimi pisarneq malillugu aaqqissuussineq Kalaallit Nunaat Tivoli arfininngorpat sapaatiuppallu ingerlanneqassaaq. Siorna corona pissutigalugu Kalaallit Nunaat Tivoli ingerlanneqanngilaq, maannali nuannaarnermik takorniunnermillu pisoqassaaq. Plænenimilu kalaallit erinarsorlutik erinniarsuarnik qilaatersornermillu aliikkusersuisoqassaaq. Tivolip tamanna tusagassiuutinut nalunaarutigaa. Kalaallit Nunaat Tivolimi ingerlanneqarnerani tusarnaarneqarsinnaasut ilaat tassaapput erinarsoqatigiit Aavaat erinarsortartoq Rasmus Lyberth, Ulf Fleischer, pattagissamillu tusarnaartitsisussaq Malik Tukula tusarnaarneqarsinnaasut ilagaat. Nutaarsiassat saqqummiutereeratsigit DMI-miit aqagumut silassamik ilimasaarut maanna saqqummiutissavara. Qaanaami sila nuiassaaq unnuup tungaanut siallilertarluni, kangisimmik suffarassisassaaq arfinillit qulingiluallu akornanni kialluni. Upernavimmi nuianerussaaq siallilertarsinnaalluni, unnukkut seqinnilertassaaq arfineq-marluk aamma 10-t akornanni kialluni. Kitaata sinnerani seqinnilertassaaq arfineq-pingasut aamma 15-it akornanni kialluni. Kujataani nuianerussaaq kisianni aamma seqinnilertarluni. Kujasik kangisimmik suffaralluni arfineq-marluk aamma 12-it akornanni kiassaaq. Tasiilami seqinnilertassaaq putsilertarsinnaalluni arfineq-pingasut aamma 13-it akornanni kiassaaq, pujornerani arfinillit missaanni kialluni. Ittoqqortoormiini seqinnarissaaq arfineq-pingasut aamma 15-it akornanni kialluni. Tamakkuupput ullumikkut pingasunngornermi nutaarsiassaatigut, aqagumaanngaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.